Okay, Nigeria, the man fine o. Almost there. Jackie, I Jackie ye gha ghe ya mu egbe. Ọ ma ẹ ti de, ọ ma ẹ ti meet up. Ọ ghi la social media, ọ na do a, ọ ka ghe ya mu egbe. Ọ ikpọ na do a ghi Jackie ye mu egbe. Ọ ma ẹ ti meet up. Ukpọn ya ni gha jọ, eya ọ vbe gu mwẹ vbe dẹ, I vbe send giẹ. Rhunmwuda nọ nọ mama na. Yan beat me vbe fashion, baby. Wardrobe yo wo wa yi. Ija, wa wẹ mẹ, de de wardrobe yo wo wa yi mẹ a. A wẹ wardrobe na do a wẹ saga, ọ khian na sa wẹ, ọ na ya sa wẹ cupboard. Gi zẹ gẹrẹ dẹrẹ. Na sa wẹ cupboard. Ọ na sa wẹ cupboard, ọ wẹ saga everybody, ma lọ saga everybody ka. Ọ ma wo wa, ọ da de. Ala afia ku me cupboard. Ọ ye me de fridge, ipa la la afia ku me fridge. Ẹzẹ wa die bed ima miẹn social media. Wẹ vbe do a ladian vbe do a ga ravant. Bu wa wẹ mẹ tẹrẹ. It just think you are coming here now. Wa vbe mi aga nu te, bẹghe iyore nọ da aga nu ẹ. U ghẹ vbe a da tota aga ni nu wo ta i na gbe queen. Iyore ọ dẹ nu ẹ, emwa na vbe do tama wẹ, vbe ighi iyore ni iyore. U vbe mianmian. Iyore ọ da aga ni niọ. E borrow wẹ khin Rita. U wẹ wa ye school for nothing, wa gba ọghe Senegal. U wẹ borrow a life. Wa tie ẹbọ ni iyore aga rẹ Palo. Mẹ ma rẹn ẹbọ khian gbe iyore ẹ. A ka vbe sẹ ma da ghẹ gie aga nọ wu otọ iyore ọdọ ẹ. Iyore ọvbe Palo va. Akpaviọ, ma guọghọ ẹ. Iyore ọvbe va. Felicia dọlukpọn ye wẹ kun, mwẹ ne u ye. Eni iyuẹ vbe ye vbe a ye vbe oka, isaga iyuẹ vbe a mu isaga ni iyuẹ vbe oka. Ezọb iyuẹ gbe khian. Ah ah, ifiawẹ do gha vbe ga, ya vbe a vbe ga, u vbe mu, u vbe rhie 10 naira, u vbe rhie nẹ, u mu isaga gbe ba ẹre. Ọ zọ mu egbe ẹvbo a, ne u gha rhulẹ la. Ekia, vbe ekia kpọ vbe ọkhan na ma bọ mwẹ vbe oka. Ekia kparọ. Uju ẹre wẹ a si gbese, mẹ ma si gbese. A wẹ na do ghe 57 mẹ ye na. U wẹ ke nọ e Jarvis, ọ ghi mẹ ma ẹse eva. Ọ sẹ na mu gese ne ga. Kọsẹ ọmọ rọ kparọ nọ mu, wẹ ne ovbi ẹdọ kparọ nọ mu. Uwẹ ne ọ gha sẹ ma da eva. Wẹ eri. Ah, mẹ rere si, mẹ la wẹ bọrẹ seven days, ẹ ma da ya wẹ, mẹ ma sa na 45,000 dollars ya fian mẹ. Mẹ ma 1,000 dollars, ma. Uwẹ ne ọ gha ma da eva, wẹ eri. Wẹ mẹ gua rẹ. Inu ma wẹ. My sister. Egbu, egbu he ni ẹ i ma tie bala blue. Mama, I gha re FYP the way no ya gu me guan mama. I ma like Wẹ. Yo, I wa record wẹ. Okay. Deke nọ ni khin. My sister. Mẹ o. Ẹ sisi Mama, wẹ wẹ wa nẹ mẹ, ọ si ẹni mẹ na nọ wẹ deke nọ ni khin. Ẹ wo egua na. Okay. Wa be wẹ iye bo. Wa gha re live video. Wa na tẹ me Juliet. Yeah, wa na eme Juliet no sunu. Eme Juliet. Eme Juliet no me ni yẹn pin. Iya re FYP. Ime no ba ya ti with my sister. Yeah, yo, if you want to be, you want to say, wait, you know, a life place for young, you get to e get well, mama. Because ẹmwẹ ne uwẹ ta na, ẹ dẹrriọ ni. If it be say the time ni mẹ wa ya la ọ, ẹ wẹ ya bi mẹ. Because emwi nọ ji mẹ, mẹ ta na. Because emwi nọ ji mẹ hin odukhun. Ọ ẹmwẹ ni mẹ do ba yan yan ta, ẹ na wẹ la rre. Ẹmwẹ ne uwa rhunmwuda ẹki platform, wa discuss ẹre. Ẹmwẹ ne uwa do a fifi wẹ na, ẹmwẹ ne ọ gberra nẹ nọ. Wa i gha ta ẹmwẹ ne ọ gberra. Because e social media na, vbene uwẹ ta na ba wẹ iran wa vbe gbe ne iran refer, na wẹ nọ refer. Yes. Evba ni mẹ na dan mi iran, vbe iran te yu kpẹ ya kan dọghe uwẹ. Ọghe ne uwẹ ghi ta na, for me, I'm not, God forbid. I'm not, I did not know. No, I did not know about that. Yeah. No, ima for wa him, iya. Ọmọ na wa hẹn mẹ, wa hẹn mẹ. Ẹgùnmẹ ni eso nọ ma khian do ta. Egbe a platform ni mẹ na hẹn wẹ ọmọ ni mẹ like amẹ wo bi epa. Na ni na su no we na we forget it. Ọ gberra, ọ gberra nẹ. Emi ni mẹ wa ta vbe dẹrriọ, ọ wa ni ki de tu wẹ by the time. Emi no ji mẹ hin odukhun. Ina wẹ, ẹmwẹ ne uwa ta different. Ọna ne uwa do mu yu wẹ na. Na su. That was the reason mẹ ya hin odukhun. Ọ wẹ no, mama, iran wa refer gie na wẹ gia mianmian. Ẹkẹ na ya si ẹmwẹ tan ni hin. Wẹ se ye. So if maybe there, maybe eni ọvbe ne iran ghi do ta wẹ maybe, maybe u do bẹghe mwẹ vbe evba ni, for me, rhunmwuda ẹmwẹ ne iran khian suẹn ta ni, ọ ji mẹ send request mẹ ya wẹ. Even self edit ọ, mẹ ke nọ wa vbe do sẹ self, I na wa, Ẹbala, DJ Wẹrẹ. I na wa exit. Wa vbe ye bọgha gua. DJ Wẹrẹ kele bata kẹkpa. Okay. Anybody, wẹ ti, anybody ẹ ti tie ẹbọ nuẹ, ne iran pay nuẹ. Wẹ ti rhie oya ọtẹ khọ na tie ẹbọ nuẹ. So far, 1,000 to ne iran mu igho yu obọ. Why wa test one? Oh, I ma understand. Wẹ anybody ẹ ti tie ẹbọ nuẹ, so far na send igho your account. Na send igho yi my account. Account. Wa vbe ye bọ gba guan, ye bọ we, wa bọ gba guan. Wọn a rhe live video, ọ vbe wu mwẹ. Gbera ma nọ re FYP your record. Wẹ ara. I don dey there. I be wan click am make I come up una beg me. But I tell you, iran ma gu wẹ guan ni, a khuo nẹ, ne iran wẹ ya beg igho. Gbogbo afọ a. Guan na. Mama, mama, ewe la, it's okay. If you ka bu ya gbe ne mi ya ka ta. So, you know, mo mo bi. Ah, I get a born uriena. Okay. Oh, eba I get a kenurie. No, no. Where is my working here? No, no. I get where you dey go. Eba I understand the kenurie. Eba I understand the kenurie. Oh, eba I get a kenurie. Wetin dey happen? Man, nevertheless, one day. Amẹma ẹn wẹ maybe ọ ma ni nọkpa ne iran gha kha vbe obọ ni nian gu wẹ nọ o, because a code. Whether you want follow, whether you want to buy a tag, we make it. Maybe, I don't really know. E matter because I mean, we wa gele ta ni, yes, e matter wa gele a no. E no we ah, e no we da ina mi o ma wi ari go your account we ni e insult we we iri go nu we. Hi. Ma understand. Oh, no be lie. Hi. Hi, Daria. It's because of the family. Yeah, me. Why we nu gha kha na, me ma ẹn ni a wu we nọ, oh, I didn't know. I ma ẹn. No, the guy, why lie about my girl? He might hate anybody, even Wẹ gbe so, emwẹn so iran gha họn wẹ maybe, me na, maybe, or maybe na ya ta, a gha code wẹ he support. You know, iran ghi guan wẹ te code. Wẹ nọ ma vbe gia ye nia. Wẹ, oh. Ah, wetin we dey buy Admina. Wẹ ma understand. That man no hate TikTok. Remember the guy, yeah, You know the guy, doing that. After that, I get that. No, baby mama. I wish I went. Even say that sweet. Yeah, I went. Mama, how far now? Wetin. Oh, ẹdẹdẹ gu je. Ẹdẹdẹ gu je. Yeah, actually, one woman, we, one woman, she dies. That's why I I know, I know. Na social media man, I'm angry. I know. E no be game again. Wẹ, I appreciate it. Vbe nu ya nọ, when you know. I appreciate. E no, mama, vbe i le gbere. Mama. Ma ye. Wẹ ghe, ima ọni sunu ye, iran na. Ma ni vo fo vọrọkpa. Wẹ ghe. Were with the golden sister Felicia, were. La butane. Obi je Senegal, were. Yeah, Senegal. Oge, agbọn ama ẹvbo ẹvbo ebo. Wẹ ma understand? Ije na oge bo ama, iran na gbe boy ni yo egbere. Ina gbe yo egbere, ọ ghi sẹ wẹ boy ni iran na deport ẹre. Ekwe ma gie boy nọ ke ya rọnmwẹ ọdọ nọ ya rọnmwẹ, use vbe odọ ni. Ovi du ima, ima ọni sunu yọ. Because na ye owa vbe ẹdẹrẹ ma ya miẹn egbe, ma understand. Ọni ọ gha okpia nọ ka lele. Ije na oge, a te nọ ya make ẹre wẹ ọdọ a mu igho ne the boy. So, yeah, iran wa gbe the boy ye egbere. And the family na wa rẹn the boy na khin wẹ iran vbe mwẹ obọ si iran re. Ma understand? Odọ de ighe na do deport iran a die owa. Then ẹghẹ ne ọ ya wẹ egbe ya wẹ bẹrriẹ a ghi je nọkhua, ẹghẹ ne ijọba ji na wu, ije nọkhua na na wu. Ọ na egbe vbe body boy. After vbe ọ ma koko bi na na nẹ o, ne ọ zuọ na. Vbe ọ biẹ ne koko biri na nẹ. Ne ọ wa na. Hello. Hello. Mommy Felicia. Hello. Hello. Hello, Mommy Felicia. La wo wo je ya ti mi awe we nu se Rita ye, aye mi aye no wo ghe. Isia eh, my sister, Isia eh. Ọ gha tie ẹbọ ne iran fi ukpẹ gun mwẹ, emwi gha sunu, ọ gha fi ukpọgọ mwẹ yu gbe. Mommy Felicia, wẹ wẹ Rita ye mi, ye wo vbe mi o, ọ ma wu ye mi. Because iran wa real life nia. Iran real life na, ye tie ẹbọ ne mama, ye tie ẹbọ ne mama Sonia. Ye wa real life. Ijo tie ẹbọ na, ijo tie ẹbọ na. Precious Maggie, Precious Maggie, egbe ma ke Precious Maggie, Precious Maggie. Ọ vbe tẹ ne iran eva, Precious Maggie, wẹ wẹ Precious Maggie ghẹ. O wa gie guan, yẹn na miẹn wẹ Rita, Rita ye miẹn real life na yẹn na gua. Mommy la wo, wẹ ya wẹ ne iva vẹsi nu gua bu fe nu si ae. Edu advice ẹ wẹ nọ respect senior. Felicia di ọ. Ae, bete me. Mo ba we so, Mudia o, mudia o, Mommy Blue. So, Sister Felicia di yẹn, yẹn na wa ye vbe dede ni. That yẹn, kí ọ ma. Yes, 6 years na ya di ọ. Okhuo la, wa vbe suẹ, wa ye lẹ dede. Me te we gbo, iye, maybe when we, iye nọkpa ni, sister, yẹn na gha last born ọghe iye iran. You know, we understand vbene I ya gie na. Vbene iye Felicia ye, maybe a last born ọghe iye iran. Last born, yeah. Yeah, guy auntie to. A tọghi mẹ, ye mose mose. Ọ rre TikTok ma. A tọghi mẹ. Ọ ye mose mose, ne ọ rre Nigeria. Ọ rre TikTok ma, vbe auntie, ya rre TikTok. Ohi nu wẹ be lo, wẹ mẹ i vbe fiẹn kherhe ni yẹn bọ. Ah, yẹn kí ọ ma gbe. Ẹ mi gho ya dẹ, I tọghi ma wẹ, ẹ mi gho ya dẹ. Gbe ma miẹn, ọ te mọ ghe nẹ, gbe ma miẹn. Iran te mu nẹ, vbe iran tie ẹghẹ Pleasant nene, vbe iran ka te mu nẹ. Iran te vbe a mu nẹ vbe ẹghẹ ni, ọ na vbe ya wẹ na wa va tin iran. Ẹ ye ẹ ma miẹn ọẹn. E bẹ rian ne Felicia, e pasi ne Felicia gbe, ọ ye gbe yo kan, ọ ghẹ na mo yi nẹ ba e nẹ. Ẹhẹn. Ọ ye ye bẹ, ye ye pati ọghẹ. Ya make up ẹ, wẹ emwi ya Mommy ye. Felicia, emwi ẹre I ta la na yẹn, wẹ uwẹ rhie igho ne mama. Ne ọ ya deba wẹ, ẹyẹn ye ta la nia. Gọ ni rhie igho na. Ọ wu rhie igho ne mama, ọ wu rhie igho ne mama. Eh, oh, ne ọ ya gbe na ighẹ. Bẹgẹ. Wẹ, emwi so ya la ke Rita ye miẹn, yẹn wọ mwẹ mwẹ, ọ ma wa wi yẹn mwẹ. Eh, ẹ wọ mwẹ mwẹ, ọ ma wi yẹn mwẹ. Okay, man. 5000 euro pay, man. 5000 euro. Eri ọkha ye, ye wa ne la fi la ria. That is fair. Ọwẹ ti ẹ wọ te. Okay, mama, man. Felicia pay nu. Pay 5000 euro. You had a 1000 game, Mama Rose. Wa ko ga kere kere vbe no bọ sẹ wa la, ọ di mi ere ni khi. Na wo wa, wẹ mi ti si oni. Na mi su wẹ na. Wa wẹ ni wa na wo wa ko ga kere kere. In fact, mama, emwa call me, baba, ya we are going. Ime akpa na ye ya post. Mudia, eri yẹn wa dey deadly. Ọna ni ya na wa verse me vbe comment section. Na we Mommy Rose, no use your real account to talk put. Hey. Ọgha renu ẹ, ọgha renu ẹ, Ọgha renu ẹ, ẹ je va Rita ye miẹn, ẹ o, ẹ wọ mwẹ mwẹ o, ọ ma wa wi mwẹ. Ọmọ kẹsàn-án ni ga. Wọn gbọn ni. Ọwọ kẹ Kokobiri. Ọwọ kẹ Kokobiri, wọn gbọn ni. Ọwọ kẹ in the beginning, in the beginning, Ẹ wẹ maybe there was God. Ovioka ma ya fẹ. Iye asawa wa kpe ma ku iye vbe oka. Ẹ wẹ fabata. Ọ sẹ ni gbe na kan. Wẹ ma nọ nọ sẹ nọ tiẹ na wo. Ọ sẹ ni gbe na kan. Wọn ẹ wi asawa de gbe ilẹ iwu wẹ bu. Wi asawa de gbe ilẹ. E problem yan wa ye problem from problem. Iye problem ni ana ya ke wu iyan nọ kua. Iran wa gbọn. Ẹyin vbe iye nọkpa ye mwẹ wa vbe oka. Very useless girl ye yo woman na. Ọmwa ọmwa ne ọ mu ẹre, ọtẹn ne ọ mu ẹre, ọ mu ẹre ghan, ọ gbe ba ẹre. Ọ ghi yo wa. Owa gbe, a zẹ yọ e, ẹ na kpa a ta ẹmwẹ ẹsẹ. Injection ni viọ ne ọ wiẹ na si ẹre, mẹ wa rre gele wa rran ẹn ne viẹ na viẹ ne woto woto. Eh, ma vbe season unu, ọ si ẹre, mẹ khian vbe expect ne ọ vbe do tu ọmọ na, te ọ vbe ro vbe mẹ, I dey expect. If you are in purpose, the way no lu, ọ rhie oka unu, no lu gun ẹdẹ ugbẹ ya da. Asawa gba asawa, asawa ni ye egbe kẹre. Uwẹ nọ vbe, uwẹ a mu four flat ladian after two madam, ekhue muẹn. Four flat ọkpa kan a mu ladian. Vbene uwẹ ni gba sẹ. Vbene uwẹ ni Ebe four flat. Ẹmwẹ, ya tama ọmwa ne ọ yan wa nọ ya muọ. Vbene uwẹ bu vbene u sẹ. Ẹmwẹ. Ni vẹ do nọ mu wẹ. Gbeda sẹ. Tẹtẹ ọmọ, ọ mu iye ye owa vba ni. Iye a gha ya sẹ ye vba ni, vbene a kpokpo iye sẹ vbe oka. Ọ ya mu iye ye vba. Vbene mu a re vba. Iye ye oro gbera. Vbene a ye polisi mu iye sẹ. Ọ ya mu a re vba. Te ẹre na wẹ iran kue na ye polisi ya mu, ma mẹ ya mu iye nene dia, de vbe a lọkẹ ye vba, ne ọ vbe a rich Kọye. Wa lọkẹ. Isaga re ye wa re wan fire down. Ọ sẹ na wa lucky. Ye ya ku iye ne, polisi wẹ iran ghi mu ọmwa sẹ ọmwa. Because ye vbe du iko na, ya vbe, okay, na. Iye mama. Egbe ma ra ẹghọ vbe oya nọ, u pay mẹ na, ya so. Ah, ọ ye ghi so yi na. Wa tie ọ na pay mẹ 5K nọ. Ya vbe rhie gi yuẹ nọ kua vbọ, ya de 1000 gi yuẹ because one Ẹ, bọ wo ka na wan, ọ gbe ne ọ wan rhie vba e. Ka tẹ ma bọ. Ẹ nọ ẹ. Ya ma de mẹ, I gha zọn gu wẹ na, ya ma de rhie. Rhie ni ya, I gha shawo. Wẹ mi ya wi ye Felicia wa go for je thousand fua. Wẹ zẹ na rhie, unu ya ya rhie. Ọ ye ke 7000 self, 12000 wey no pay me, 12000 euro. Ọ ye five me no ke 7000. Ya ya mu iye ke imi re. Ya ize gbe ogbe wọn, ogbe wọn ware. Gbe me ni ki wa gbọn, ya ize gbe iye wọn. Ya je balance me go no ke ne. Ticket to heaven, very easy. Gbe ni ki ni ya ize gbe iye because we we kere gbe ni agbe. Iye agbe no momo dan di agbọn. Uwe ne ọ va da, uwe na se ma da eva, agbọn Uwe ne ọ gbuke nẹ. Wa sun, wa gbọn avbe gbọn, Uwe ne ọ rre bala sakare. Wa sa wẹ vbe a guan. Eh? Ke mẹ na mudia, wẹ a mudia vba. A wẹ na ya kọn gbe rọba, wẹ vbe a guan. Eh? Iye Senegal. Ọvbokhan fọ ma sẹ obọ. U ma rre ebo ma mudia, u ma rre Nigeria ma mudia. Senegal ẹmwẹ va, ẹmwẹ emwi na, ẹmwẹ use na. Iran ẹmwẹ emwi ne iran hua. Wa sun wu. Egbe na vbe gbe mi okọ. Gbe mi okọ. Ọmọ mi ebo na vbe do a gue black vbe owa. Ma bẹ ghe tọ wo wa. Wọ kpa. U ya yu nu yo bọ gbẹ wẹ ni ẹ te ma da igba. Uwe ye ni, ọ wa gbọ wẹ ni. Emwi ni ikhuo ru ni ẹ ka wo nu. Ikhuo ewe ni Mama, ma vbe da vbe kene na wi na grab sperm. Wa vbe da vbe ni buy. Na vbe da vbe ọ ni ye ne. Na se bi no bọ ni yen. Na wi na we spend, they spend, they spend, they spend, we na wa grab e. Eh, ya bia sosa no vbe yen. U ma me wa ga tell the story. Nothing. One. Women shape nothing, nothing on this side. That guy party well. They party on this side. Yage we party, yage we party, party money. On this side, fara fara. Wa jo, wa make unu. How do you well like the social media? Wa do get Monica Lawa. Wa do get Monica Lawa. Mo ni dava. Mo sun wu agbọn. Agbọn avbe gbọn vbe vbe agbọn ovbi azọn ovbi ashawo. Ọmọ ọmọ dan. Unu nọ gbe iye. Unu nọ gbe ra wa. Oye wa mi na mu fọ. Wa na ye ruwa. Wa na ye ruwa, wa na ye ruwa, wa na de, wa na ye ma ni gele fi ẹtẹ. Ah, wa wo gbe sha. Ya na ye ma ni gele fi ẹtẹ. Ya gele fi ẹtẹ. No wetin me pay nu we. Dori e, igho ni avbe viẹn ye wa o. Dori e. E precious me gi ma pay nu we we do ya ro vi me. E gala pig gi ma. Eh? Ẹni wẹ wẹ di ẹlẹ pay ni a ni kẹ na. So ya pay no vbe social media na. The saga. Eh. Egbe wo me o, mama. Mama, ya ya post. Edi e se de wi. Ya tule mu ya post. Ọmọ na mama later eh. Eh, ya we Yeah, yeah, they pay over the social media na. Ine we saga ya o. Ih, wa sun wu. Ene ladian ni ya gualọ evba ẹmwẹ. A vbe pay ọmwa. Ovbi ashawo. Ovbi ọmọ ne oyi biẹ na zẹn. Ere iran pay uwa. Wa ko viẹ secret uwa ladian nẹ. Ee. Ẹdẹ ne sister mwẹ ghẹ ne ọ ma ẹghẹ ọtẹn mwẹ Felicia. A ti mẹ wẹ vbe kideghe wẹ na saka. Eh? Ẹdẹ na la dukhunmwu, a na wẹ, a na rhie gift ne baba wey dey smell. A na wẹ iran da ayọn ne baba wey dey smell, baba wey dey smell wa ro dukhunmwu. Ma na wa gbọdẹn. Ne ọ ya mwẹ gue gue, a ya mwẹ gue gue ma ni gue. Odukhunmwu gha nọ na, ma na wa guan. So mama Felicia na wo, ah, ọ na wa da ayọn. Ọ wẹ pa, ya account re ne ẹ rhie, ne ẹ da ayọn. Ọ ye de, de ne pa gha wo, de tọ gha we birthday, de tọ wọ we birthday gberra ne ma rẹn. Erriọ ẹre, mama Felicia wa rhie account. That is, epa ighẹ umẹmwa, ọ na rhie account ne mama Felicia. Based on the way page wẹ nọ, ẹre mama Felicia ya nọ account. Ah, ọ wẹ mama ni ẹ vbe da ayọn mẹ, ẹdẹrẹ a re mama Felicia ya mwẹ account mwẹ. Ivbi a to ghe, mama mwẹ account mwẹ na rhie igho mẹ. Udu ọgbe igho wẹ nọ. Ma understand, ẹ mama Felicia. I gele ga account mwẹ rhie igho vbọ, ah, I na ghọ wẹ na vbe do kpe nọ, wẹ sẹ, I te tu ya gbọdẹn, wẹ ẹ o. Ọ wẹ iye mwẹ khin na. Eke na vbe da ayọn ne baba wey dey smell, eke ni vbe da ayọn mẹ. Ọ vbe mwẹ ne I ya da ayọn mẹ. Ọ vbe ta live video dẹrẹ, ọ wẹ iran mọ ye ẹgun mwẹ. I ma he tie ẹbọ nuẹn. Last week gha nọ na. Ọ wẹ iran mọ ye ẹgun mwẹ na, wẹ a do yi. Ọ wẹ ne ẹ dẹ iran mu gun. O, I mwẹ he nọ. Ku wẹ nene Rita, ne ọ ma rẹn ne egbe, ne ọ gbe ọtẹn. Wẹ ovbi mẹ, ne usun wu. Eh? Esaguama guẹ ne egbe, doctor wu, ne ọ ya va ọmwa vbe junction ne a te rhie ye UK, ne ọ ya rhie ne ọmwa ne egbe. Esaguama guẹ ne egbe. Ọmwa ne ọ ti gbe ọmwa ne ọ mu ẹre ke Nigeria rre, wẹ do tie ẹbọ ni mọ di mẹ. Ọ tu wẹ ne ọ mu ẹre ke Nigeria rre, Rita. Ọ tu wẹ ne ọ mu ẹre ke Nigeria rre. Ọ tu wẹ ne ọ mu ẹre ke Nigeria rre, ne ọ za agbọn ne ọ ma wẹn. Ovbi ne okavba, u ye gbe, ne ovbi a do tie ẹbọ na. Wẹ ọkpẹ ne imẹ vbe kpa wa rre ke yan mẹ ne iran. Ọtiọnba oji ne ọ mu ẹre ku wa rre, ọ ye ẹtin gbe. Ọ tuẹn the same blood. Vbene a guan iran vbe Rita iran ku. Ọba oji iran ku. Emwa ni mẹ su nene iran, ọtẹn iran fẹ khin. Rita gbele iran ya fẹ iran ku. Vbe owa ima vbe owa iran na. Itohan, itohan, ọ ma rre iye nọkhua, itohan, vbe owa itohan vbe owa ima vbe oka na, Rita, emwi ọkpa ne ima ta gie ne uwẹ re, ne ọ khian ro ghe, vbene I yo ya ru enu, ọ ya ovbi oka nọ, a na kpukpu sẹ, a ya wẹ, a ye yo ẹgbe. Erriọ ye na, ọmwa ne ọ wo ovbi ẹre, ne ọ wo ovbi ẹre, maybe ọ vbe wo ovbi ẹre ne okpia, ne okpia, a ya ẹgbe ukpukpu ẹvbo oka, because a wa ẹre ne ogie mwẹ obọ. Ọmọ dan ne gia rre ye. Pluck it. My lovely sister, wa wẹ sẹ. So, I vbe wọ ghẹ nọ mẹ, mẹ ghe, imẹ deliver a message. You understand? Olegbo. Egbo. Egbo. Oh. Na today. Ija. Me no like social media. And wa, abeg, even when me guana, see, I dey wrap am, e dey my hand. Yeah, yeah, here toilet. See am, I no the same person here, me wrap am na. Na me be egbo. Kana. See am, igi ọma na wa gun wrap e. My baby, fella, no. See as e straight. So you can use that. You permit when we are here. See you. Iyi sika organize ira ere. The last one again. So I see you later. Pluck it. Pluck it, ọmọ ne oyi biẹ na zẹn. Pluck it. Ciao.